Djavadjavay tusa kadjamadjaman, na makaya itjen a nasuljivatj. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 9 a kayan, imaza i tua 1 karan patju 35 karan. 出埃及記9章1節到35節。'Ivu a Cemas tjai Mosi, vaiku a sema tua huangti nua se Itiputu, sa su 'a'ivui timadju tua ku kai a Cemas nua Hipurai a caucau, a maya tucu: Selaingi a ku pinili a ta'alja'aljan tua vaik a lihai tjanuaken. Nu lemaini sun sakamaya tua vaik niamadju, uri ku patavungen sun tua na reminekutj aravac a sa'etjuan. Pai, a marka su 'emuzi'uzip a penuljat, a rigi, a ruba, a luang, a rakuda, a kaki'uvaljan a iu, katua zuma a iu, uri sa'etju a penuljat. Ljakua uri papartemalji aken tua marka 'emuzi'uzip nua Israil a caucau, katua 'emuzi'uzip nua se Itiputu a caucau. Marka 'emuzi'uzip nua Israil a caucau, neka nu uri macai nu ka ita. Tiaken Cemas aken, na penenetj anga aken tu papacun tjanusun nutiaw tusa cinemasan a kinudan. Ayau anga, ayain ti Mosi. Ka maljia pasusu a Cemas tua sini'aivu nimadju a kipusengsengan, saka a kana 'emuzi'uzip anga nua se Itiputu, sa'etju sa pacai a penuljat. Ljakua a 'emuzi'uzip nua Israil a caucau, neka nu namacai nu ka ita. Manu kilaruay a huangti sa keljang tu neka nu namacai nu ka ita tua 'emuzi'uzip nua Israil a caucau. Ljakua kemudresulan anan timadju tua varung, sa inika pukaui a semau tua Israil a caucau. Pitjaivililj tuazua 'ivu uta a Cemas tjai Mosi kati Arun. Alapu a pakakedri tua 'avu a kemasi 'avu'avuan, ulja sivu'esan ni Mosi a pasa kalevelevan a tjalju tjai'ayaw tua huangti. Azua marka 'avu uri kiparu invulan a sepulingelingetj tua i pasa Itiputu, saka a caucau a 'emuzi'uzip nu sevalivalian nua 'avu, ki kizululan sa kapi'ay tua sa'etju aravac aya. Pai, vaik tiamadju a malap tua 'avu, sa kacui a sema tjai'ayaw tua huangti. Pai, sivu'esi ni Mosi azua 'avu a pasa kalevelevan, au a sevalian nua 'avu a caucau katua 'emuzi'uzip, kizululan a mapuljat sa kapi'ay tua sa'etju aravac. Azua marka malada inika makaya a malingedjelj i tjai'ayaw tjai Mosi. Ayatua namaya uta tiamadju tua zuma a se Itiputu a caucau a kinicaingan nua kizululan. Ljakua papekudresulen nua Cemas a varung nua huangti, sa inika kilangda tua kai ni Mosi kati Arun, a namaya tua sini'aivu nua Cemas. Pitjaivilivililj taicu 'a'ivuin ti Mosi nua Cemas: Djamau anga nutiaw a sema tua huangti, sa su 'a'ivui timadju tua ku kai a Cemas nua Hipurai a caucau, a maya tucu: Selaingi a ku pinili a ta'alja'aljan tu vaik a lihai tjanuaken. Nu inianan ka sun a kilangda tucu, uri ku patavungan a marka kiskaukaul tjanusun katua marka su sikata'aljan, uri ku patavungen sun uta tua su sikeljangan tu neka nu zuma i kacauan a namaya tjanuaken. Pai, nu kana ku pinatavung sun katua su sikata'aljan tua sa'etjuan a ljayar, kana nama'ulip anga mun. Pai, ulja pacunanan tua ku picul ku inayan. Pai, ku pakavaljuten anan sun tua sikeljangan tua ku picul tua ku ngadan nua i kacauan a pulingelingetj. Ljakua namivavavan sun sakamaya, a inika pukaui a semau tua ku pinili a ta'alja'aljan. Saka pai, nu tiaw nu maitucutucu uri paljeteku aken tua tjaraw, a kemasi sicuayan a patje tucu nekanan nu namaitucu a pasa kudral a tjaraw a i Itiputu. Saka tucu pazazekatju a caucau tu pasa tjuma' tua marka su 'emuzi'uzip i casaw katua i kavavuan. Ayatua a na tjalju kavavuan a marka caucau katua 'emuzi'uzip, uri tjezaremanan nua tjaraw. Sa pacay a penuljat, ayaw anga, ayain ti Musi. Pai, a zuma tua marka kisekaukaulj tua huangti, marekutj aravac tu sini'aivu a kai nua Cemas. Manasika pasazuain i tjuma' a marka cambuka niamadju katua marka 'emuzi'uzip a paljakev. Ljakua a zuma inika pinasavarung a sinipakipaupaulingaw nua Cemas. Pinikavavuan sakamaya a marka sasekauljan niamadju katua 'emuzi'uzip. 'Ivu a Cemas tai Musi, sidingan a su lima a pasa vavaw, ulja ljeteku a tjaraw a sema tua kadjunangan i Itiputu a pulingelingetj. Sa tjezaremani a marka caucau a 'emuzi'uzip a cemel katua kasiw a penuljat aya. Pai, cemiding ti Musi tua tjukuzan a pasa vavaw, manu lemadap a cemelalap sa paljeteku a Cemas tua tjaraw a pasa kadjunangan. Azua kakudrakudralan a tjaraw kiseljang tua ladap katua celalap a ljeteku a sema kadjunangan. Pai, kemasi sicuayan nekanan nu namaitucu a sitarawan i pasa Itiputu. Pai, a kananemanemanga i tua kavavuan nua Itiputu a caucau, a marka kikavecengel katua kanakasiwanga, na makapalak a penuljat tua tjaraw. Saka namacay a marka sasekauljan katua 'emuzi'uzip a penuljat. Ljakua amin azua i pasa Gusim a kinaizuanan nua Israil a caucau nu inika linitekuan nua tjaraw. Manu djauljen ti Musi kati Arun nua huangti sa 'a'ivui a maya tucu. Aicu na sepasaliw aken a pa'ulid. Tiaken katua ku sikata'aljan na sepasaliw amen a mamamaw, pa'ulid angata a kai nua Cemas. Nianga ka men a temezeng taicu a nia siselapay tua celalap katua tjaraw, saka ki'aung amen tua Cemas, pukaui anga ken a pa'ulid a semau tanumun. Tjalju mazau sakamaya, inianga ka ken a uri aya tjanumun aya. Pai, tevelai ni Musi, nu vaik ka ken a kemasi maza i 'inaljan, ki ken a cemiding tua ku lima a ki'aung tua Cemas. Pai, ki patizua a celalap katua tjaraw. Au mavan aicu a uri su sikeljangan tu mavan a Cemas a na paljavak tua i kacauan. Ljakua kemeljang aken tu tisun katua su sikata'aljan inika mun a na marekutj a pa'ulid tua Cemas ayain. A mareka kasiw a zakilj katua tjakakudralan a mugi, na makapalak a penuljat tua tjalaw, ayatua ka temalaw tua zua na venciar anga a kasiw a zakilj. Saka makayanga a kiinumanen a mugi. Ljakua inika namakapalak a tjakakudralan a mugi, ayatua inianan ka makesa tua zua. Pai, ka vaik ti Musi a kemasi tua huangti, sa casaw i inalan, cimiding timadju tua lima a ki'aung tua Cemas. Pai, meneka i saunini a celala', a udjalj katua tjalaw. Manu ka pacun a huangti tu patizuanga a celala' katua tjalaw, sepasaliw uta timadju, saka timadju katua sikata'alan nimadju a mapuljat. Mekedusul uta a varung. Pai, kedusul aravac a varung nua huangti, inika pukaui a semaw tua Israil a caucau, a namaya tua siniaivu tjai Musi nua Cemas. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 壓傷的蘆葦。 基督徒常說，壓傷的蘆葦他不折斷，將熄的燈火他不吹滅。這是在描述彌賽亞掌權時的願景。 但社會的實況卻是，壓傷的蘆葦常被折斷，將熄的燈火常被吹滅。如果主耶穌在我們的心中掌權，我們是否有去關注社會上的弱勢，縫補那脆弱的社會安全網？ 我們是否伸出援手，讓每個需要受助的人都能及時得到幫助，如同經文中那些受到雹災的埃及人還可以慶幸小麥以及收在屋裡的農作物沒有受損， 還是有活下去的盼望。Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipalaruay tjanuitjen. Sa tucu a inapulu tucu a kadjamadjaman tua icu a tja sinupu, imaza i tua 31 a karan patje 32 a karan. A mareka kasiw a zakilj katua tjakudrakudralan a mugi, na makapalak a penuljat tua tjalaw. Ayatua ka temalaw tuazua a na venciar anga a kasiw a zakilj. Saka makayanga a kiinumanen a mugi. Ljakua inika na makapalak a tjakakedrian a mugi. Ayatua inianan ka makesa tuazua. Aicu kai nua Cemas. Saka ljatjinana pulingalingaw. Tucu a sinipazazekatj, sinipasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman tua tja sinupu a kai nua Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipazazekatj tjanuitjen, a sinipakinemnem tjanuitjen, 在我周遭有哪些弱勢家庭需要幫助？我可以怎樣伸出援手呢？ 面對社會資源分配不均、社會照顧制度不夠完善及人性的敗壞，我能夠做些什麼呢？Sinaya tucu a kadjamadjaman a sipakinemnem tjanuitjen a mapuljat, ljatjinana kigalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 上帝啊，求你幫助我，能體貼你的心意，以基督耶穌的心為心，看到身邊需要幫助的人，願意勇敢去幫助他們，讓每一個人都有活下去的盼望。 奉主的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaitjen a misaselang, sumupu a kilaruay tua mana pazazekatj nua tja Cemas. Pulingalingaw itjen tua mana sinipasemalaw, sinipalaruay tjanuitjen, ljatjinana kinemnem, sa tja vaiki a pasusu tua mana sinipazazekatj nua Cemas tucu a kadjamadjaman, aya ken a pasemalaw, saka ljatjinana suliva tucu a tja kiniadavan. 大家平安。